Tamo besi lopli, terapsi atanana ma. Bishene de be Facebook no he. Ima be pialu be Facebook muigo he. Kone la losene ma vetine ma. Ve muine pore ku he. Pa piome a muidiki he. U piome te ima kaluma. No ba Setting and privacy ne he. No ba kuna ba. Chada setting he. Chada setting ba. Chaba de ma chaba See more in the Account Center no he. Kano ba na kano tama na chaba profile ne. Chaba profile ba no ba pore kun ba te no ke no na he. Chaba no chaba name ne. Kone ma ba muine first name ma pore he. Bi piaga lu ba bi piome mi he. Kareni he. Last name na pione. Kareni pore go he. Change name he. Okay, Kareni pore. Okay. Se change he. He ma kan na pyo go he ana. Kareni pore Facebook, Instagram na kubani. Bana pyo amu kan ne. Hina ma che mui ma yukia ma ko he Facebook mui. Chame same ki. Chame same miti. Mana te por ke na ma che che a che do he. Mana ana ma we kone we che kone na ma a che cho we ko he. We che kone ni kone no tak lo ko he. He ma a to bui lo pli he.